މީ ކޮން ބައެއް ހެއްޔޭ؟ ލަފާ ކުރެވެނީ ކޮން ގައުމެއްގެ ބައެއްކަމަށް؟ އިންޑިއާ. ކީއްވެގެން ތިހެން ތި ނިންމީ؟ ސާޅި އަޅާފަ. އަދި އިންޑިއާގެ ވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކޮންމެ ސަރަހައްދެއް ސިފަކޮށްދޭ. ނު. ގުޖުރާތެއް ނު، ޕަންޖާބެއް ނު، ޓެމިލް ނާޑު. ޗެންނައި އެކްސްޕްރެސް ބެލިންތަ؟ ދީޕިކާ ޕަޑުކޯންގެ، ޝާހްރުޚް ޚާނާ އެއްކޮށް އުޅެން. ވަރަށް ވައްތަރުވާނެ. ހަމަ އެކަހަލަ ހެދުން އަޅާނެ. އައްޔޯ އައްމާ. ދޯ؟ އެހިސާބުން އެނގޭނެ ތަމަޅައެއްކަން. ނޫނީ ޓެމިލް ނާޑު މީހެއްކަން. އެހެރީ އެކަ ހުދު މުންޑާ، އެ ހުދު މުންޑުގެ ތިރީގަ ސިފަ. ކޮންމެ ބައެއްގެ އެބަހުރި އަމިއްލަ ސިފަތަކެއް. އެކަމް އަޅުގަނޑުގެ ސުވާލަކީ، އެ ހެދުމާ އެ ގަމީހާ އެ މުންޑާ ދިވެއްސަކު ދިވެހި ދެމަފިރިން ލައްވާފިއްޔާ، އަޅުން ހީވަނީ އަޅުން ވެސް ވަރަށް ވައްތަރުވާނެހެން އެހިސާބުން މީހަކަށް. އެކަމް ވާހަކަ ދައްކަން ފަށާއިރަށް ބޭޒާރުވާނެ. މެދަން އެ ތިބި ދިވެހިން، ޒަމާނީ ދިވެހިން، އިހުގެ ހެދުން. އެކޮޅަށް އެއީ އަރައްބެއް. ވޯލްޑް ކަޕް ބެލީމެއްނު ހުރިހާ ކުދިން. މެސީ ތަށި އުފުލާލި ރޭ ކަހަލަ ގޯންޏެއް އެޅުވިއެއްނު ފުރަގަހުން. އެކަމް މެސީ ވީތަ އަރައްބަކަށް؟ ނުވި. މާނަޔަކީ ހެދުމެއް ނޫނޭ މީހާ ކަނޑައަޅާ ދެނީ. ހެދުމެއް ނޫނޭ ނަސްލު ކަނޑައަޅާ ދެނީ. އެކަމް އަޅުންމެންނަށް ލޮލަށް ފެންނަ ފިޒިކަލް އެޕިއަރެންސެއް ނުވަތަ ލޮލަށް ފެންނަ މަންޒަރެއްގެ މައްޗަށް ބިނާކޮށް އަޅުންމެން މިބުނަނީ އޭ މީ އަރައްބެކޭ، މީ ތަމަޅައެކޭ، މީ ދިވެއްސެކޭ. އެކަމް މި އެންމެންގެ ނަސްލު އެނގި ހާމަކޮށްދޭ އެންމެ މާތް ވަސީލަތަކީ އޭނަ ވާހަކަ ދައްކާ ބަހުރުވަ. އެމަ އަހަރުމެން މީ ކޮން ނަސްލެއްގެ ބައެއްކަން، ކޮން ތާކުން އާ ކޮން ހިސާބެއްގެ ކޮން ކަހަލަ ބައެއްކަން އަނގާދެނީ އަޅުގަނޑުގެ މި ހުރި ކަޅުކަމާ އަޅުން ލާފަ މިހިރަ މަތިމަހެއް ނޫން. އަޅުންމެން ކޮން ބައެއްކަން އަނގާދެނީ އަޅުންމެންގެ ދިވެހި ބަހުން. މީނަ ދިވެހި ހެދުން ލެއްވީމަ ހަމަ ދިވެއްސަކާ ވައްތަރުވާނެ. އެހެރަ އަރަބި މީހާ ލައްވާފަ ތަންކޮޅެއް ދޮން އާއިލާއެއްގެ ތެރެއަށް ގެންގޮސްޔާ ބުނާނެ އެއީ އަރަބި ވައްތަރު ޖަހާ ދިވެއްސެއް ދޯ؟ އެމަ އޭގެ މާނަޔަކީ އަޅުންމެން މީހާ ކަނޑައަޅާ ދިނުމަށް ދީނެއް ފެންނަ ފެނުމެއް ނޫނޭ މުހިއްމު ދައުރެއް އަދާކުރަނީ. މީހާގެ ބަހޭ. ބެލިންތަ ޕީކޭ ކިޔާ ފިލްމެއް އޮންނާނެ، ހިންދީ ފިލްމެއް. ވަރަށް މަޝްހޫރު. ދެން ބުނާނެ އަޝްރަފް ހާދަ ވަރަކަށް ފިލްމު ބަލާ މީހެކޭ. ނޫން. އަޅުގަނޑު އެ ފިލްމު ބެލިއިރުގަ އޭގަ އަންނާނެ ވަރަށް ރީތިކޮށް ޕަންޖާބީ މީހަކު އެހެން ނަސްލެއްގެ ހެދުން ލައްވާފަ، އަރައްބަކު އެހެން ނަސްލެއްގެ ހެދުން، ދީން ސާބިތުކޮށްދިނުމަށްޓަކާ ދައްކާ ވާހަކަ. އެމަ މީހާގެ ދީނާ، މީހާގެ ނަސްލާ، މިކަންކަން ކަނޑައަޅަނީ އެޕިއަރެންސް ނުވަތަ މީހާ ފެންނަ ފެނުމެއް ނޫނޭ. އެމަ ދިވެހިންނަށް ލިބުނު އެންމެ ބޮޑު ނިޢުމަތަކީ، ދިވެހިންނަކީ ކޮން ބައެއްކަން، ކޮން ނަސްލެއްގެ ބައެއްކަން، ކޮން ހިސާބަކުން އައިސްފަ ކޮން ދަރިކޮޅެއްކަން އަނގާދޭ ހަމައެކަނި އެއްޗަކީ ދިވެހި ބަސް. އެކަމް މިވެސް ދޫކޮށްލަން މިއަދު ވާހަކަ މި ދައްކަނީ. މަގޭ ދަރި އިނގިރޭސިއަކަށް ނުވެގެން. މަގޭ ދަރި އެމެރިކާއަށް ނުފޮނުވިގެން. ފޮނުވާ، އެނބުރި އަންނައިރު ވެސް ދިވެއްސެއްގެ ގޮތުގަ ގެނޭ. އެހެންވީމަ، އަޅުންމެންނަށް ވަކި ބައެއްކަން ކަނޑައަޅާ ދިނީ ދިވެހި ބަސް. ވަކި ބައެއްކަން ކަނޑައަޅާ ދިނުމުގެ ނަތީޖާއަކީ، އަޅުންމެން ވަކި ބަޔަކަށްވުމުގެ ނަތީޖާއަކީ، ދުނިޔޭގެ ޗާޓުގަ މެދުރޮނގުގެ ތެރެއަށް ކުދިކުދި ޖަޒީރާ ރަށްތަކެއް ލާފަ އެއީ ވަކި ގައުމެއްގެ ގޮތުގަ ކަނޑައެޅިގެން ދިޔުން. 1190އެތައް ރަށް އެކުލެވޭ ގޮތަށް އޮތް ކުދިކުދި ރަށްތަކަކީ ވަކި ބައެކޭ. އެއީ ވަކި ނަސްލެކޭ، ވަކި ބަހަކުން ވާހަކަ ދައްކާ ބައެއްކަން. އެއަށްވުރެ ބޮޑު ނަސީބެއް ކޮބާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް؟ އެމަ އެއީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދިން އެއްޗެއް. އަޅުގަނޑުމެންނަކީ ކޮން ބައެއްކަން އަނގާދިނީ. އެ ދިނުމާއެކު ދިވެހިންނޭ ބުނުމުގެ ބާރާ އިޚްތިޔާރު އަހަރެންނަށް މި ލިބުނީ. ދިވެހި ބަސް އޮތީމަ. އެހެން ނޫނަމަ އަހަރުމެން ކިޔަންވީނު މީގަ މި ހުރި ގޮތަށް އެއީ އަރައްބެއް. ކީއްވެ އޭނައަށް އަރައްބެކޭ އަޅުގަނޑުމެން މި ކިޔަނީ؟ އަރަބި ބަހުން ވާހަކަ ދައްކާތީ. ކީއްވެ އަޅުގަނޑުމެން މީނައަށް ތަމަޅައެކޭ މި ކިޔަނީ؟ ތަމަޅަ ބަހުން ވާހަކަ ދައްކާތީ. ކީއްވެ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދިވެހިންނޭ މި ކިޔަނީ؟ ދިވެހި ބަހުން އަހަރުމެން ވާހަކަ ދައްކާތީ. އެމަ ދިވެއްސަކަށް ނުވެ، އިނގިރޭސިއަކަށް ނުވެ، ދެން އޭނަ ވާހަކަ ދައްކައިމަ، ދެން އޭނަ ކިޔާނީ ދިންގްލިޝް ކަންނޭނގެ ދޯ؟ މިހެން އެބަ އުޅޭނު އެވެސް. ދިރުވާ ބަޔަކު ވެސް އެބަ އުޅޭނު. ކޮމެސް ސޯޝަލް މީޑިއާއަކުން އަޅުން ދުށިން އެވެސް. އޭނަ ވާހަކަ ދައްކާއިރުގެ ވާހަކަ ދެން އެހެން ފަހަރަކުން ގެންނާނީ ދޯ؟ އެހެންވީމަ، ދިވެހިންނޭ ބުނުމުން، ދިވެހި ބަސް އަހަރުމެންނަށް ގެނެސްދިން ފުރަތަމަ އެއްޗަކީ ނިޢުމަތެއް، ރަޙްމަތެއް. އަޅުގަނޑުމެން ކޮން ބައެއްކަން އަންގާދީފި، ކޮން ނަސްލަކުން އާ ބައެއްކަން އަންގާދީފި. ވަކި ސަރަޙައްދެއްގަ އޮތް ޖަޒީރާ ރަށްތަކެއްގަ ދިރިއުޅޭތީ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެ ޖަޒީރާ ރަށްތައް ހިބައިން ލިބިއްޖެ. ހިބައިން މި ލިބުނީމަ ދެން މި ވަނީ ކިހިނެއް؟ އިނގިރޭސި، އަރަބި، ފާރިސީ، ފާރިސްކަރަ، ތަމަޅައިން، ސިންގަޅައިން އެގޮތަށް އިން ކަނޑައަޅާ ފާހަގަ ކޮށްދިނީ އަޅުގަނޑުމެން. ފާހަގަ ކޮށްދިނުމާ އެކުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދިދައެއް ލިބިއްޖެ. މިއަށްވުރެ އަގުބޮޑު އެއްޗެއް ކޮބާ؟ މި ބަސް ދިން އެއްޗެކޭ ދިވެހި ދިދަ. އެ ލަފްޒެއް ނޫން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދިނީ. އެއްކަލަ އިން ވަކިކޮށްދީފަ ޖޮގްރަފީ ގޮތުން ދުނިޔޭގެ ޗާޓުގަ އެ އޮތް ރަށްތަކަށް ދިދައެއް ދީފި. ވަކި ދައުލަތެއް ދީފި. އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދައުލަތެއް ދީފި. ކޮންކަހަލަ ދައުލަތެއް؟ އަޅުގަނޑުމެންގެ މިނިވަންކަމާ، ސިޔާދަތާ، އިސްތިޤްލާލު ހިފެހެއްޓޭ ވަރުގެ ދައުލަތެއް އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިދިނީ ކޯއްޗަކުން؟ ދިވެހި ބަހުން. އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހިން ވާހަކަ ދައްކާތީ، އަޅުގަނޑުމެންނަކީ ވަކި ނަސްލެއްގެ ބަޔަކަށް ވީތީ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވަކި ދައުލަތެއް ލިބުނީ. އެހެންނޫނަމަ ވަކި ދައުލަތް އޮވެ ނުލިބި އުޅޭ މީހުން ވެސް އެބަ ތިއްބެން ދުނިޔޭގަ. ބަލާ ސީރިޔާގެ ހާލަތު، ބަލާ މިއަދު ޔޫކްރެއިންގެ ހާލަތު. ރަޝިޔާ މީހުން އެތަނަށް އަރާގަނެގެން ދައުލަތެއްތަ؟ ނަން އެބަ ދިދަވެސް އެބަ ހުރި، ދައުލަތަކަށް ވޭތަ؟ ނުވެ. އަޅުގަނޑުމެންގެ ތާރީޚް ޒަމާންވީ ތާރީޚް ކިހާ ހިސާބަކުން ކަމެއް ނޭނގެ އަޅުގަނޑު ފަށާނީ. އެ ފެށި އެއްވެސް ހިސާބެއްގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ އަޅުވެތިކަން ދިގުދެމިގެން ގޮސް ދުނިޔޭގެ އެހެނިހެން ގައުމުތަކުގަ ހިނގާފަ ހުރި ކަހަލަ ބޮޑެތި ހަނގުރާމަތަކެއް ނުހިނގި. ކަންތައްތަކެއް ނުހިނގާ ވާހަކައެއް ނޫން އަޅުގަނޑުމެން. އެމަ ބަހުން ވާހަކަ ދެއްކީ، ދިވެހި ބައެއްކަން ކަނޑައެޅުނީ، ނަސްލު ދެނެގަނެވުނީ، އަމިއްލަ އަޑުތަކެއް ލިބުނީ، އެއާ އެކުގަ ވަކި ދައުލަތެއް ލިބިއްޖެ. ދައުލަތުގެ ދަށުން ދެން މި ލިބެނީ ކޮންކޮން އެއްޗިއްސެއް؟ ސަރުކާރެއް އެބަ ލިބޭ، އިންސާފް އަދާކުރާނެ، އިންސާފް ގާއިމް ކުރާނެ ޝަރުއީ ނިޒާމެއް އެބަ ލިބޭ. ގާނޫނީ ގޮތުން ކަންކަން ބަލަހައްޓާނެ ޝަރުއީ ދާއިރާ، މި ގާނޫނީ މަޖިލިހެއް އެބަ ލިބޭ. އެއަށްފަހުގަ މިނިވަން މުއައްސަސާތަކެއް އެބަ. އެމަ ދައުލަތުގެ ދަށުން އަންނަ މި ހުރިހާ ބައިތަކެއް އަޅުންމެންނަށް ލިބި، އަޅުންމެންނަށް އެކަމުގެ ކަށަވަރުކަން މި ގެނެސްދިނީ އެއްކަލަ މާ އަސާސްގެ ސަބަބުން. ކޮބާ އެއްކަލަ މާ އަސާސަކީ؟ ދިވެހި ބަސް. އެހެންވީމަ، ދައުލަތެއް ލިބިއްޖެ. އެއާއެކުގަ ގާނޫނު އަސާސީ އަހަރުމެން އެކުލަވާފީމު. އެ އެއްފަހަރު އެކުލަވާލާ، ވީދާލާފަ، އަނެއްކާ އެކުލަވާލާ، އަނެއްކާ ނަގާފަ، އަނެއްކާ ކުލަކުލައަށް ބަދަލުވަމުން އައިސް، މިހާރު މިއޮތީ ކޮން ކުލައެއްގެ ގާނޫނު އަސާސީއެއް؟ ކިތައް ބޭފުޅުންނަށް ބާ އެނގިވަޑައިގަންނަވަނީ؟ ފެހި، އޭގެ ކުރީގަ ނޫކުލަ. އެމަ މިހާރު ފެހި ކުލައިގެ ގާނޫނު އަސާސީއެއް އަޅުންމެންނަށް ލިބިއްޖެ. އެ ގާނޫނު އަސާސީގަ އެބަހުރި ދުނިޔޭގަ ހުރިއްޔާ ހުރި ހުރިހާ މައްސަލަތަކަކަށް މައިގަނޑު ގޮތެއްގަ ވާހަކަ ދައްކާފަ. އެކަމަކު އެއަށް އަމަލު ކުރާ ބަޔަކު ނެތް. އެ ވާހަކަ އެހެން ދުވަހަކަށް ބާއްވާ. ދޯ އެ ހަދާ މީހުން ވެސް އެއަށް އަމަލެއް ނުކުރޭ. ދެން އަޅުންމެންގެ ހާލު ހުންނާނީ ކިހިނެއް؟ އެކަމަކު، ދައުލަތެއް ދީފި، ދައުލަތުގެ ދަށުން އަޅުންމެންނަށް ގާނޫނު އަސާސީއެއް ދީފި، އެއާ އެކުގަ ޕާސްޕޯޓެއް ވެސް ދީފި. ކޮންކަހަލަ ޕާސްޕޯޓެއް؟ އެބޭފުޅުން ވިދާޅުވާ ގޮތުގަ، އަޅުގަނޑު އޭގެ ތަހުލީލެއް ވެސް ނުކުރަން، ދިރާސާއެއް ވެސް ނުކުރަން، އެބޭފުޅުން ވިދާޅުވާ ގޮތުގަ، މުޅި މި ސަރަހައްދުގަ ވެސް، އޭޝިޔާގެ މި ސަރަހައްދުގަ ވެސް، އެވަރުގެ ސެކިއުރިޓީ ފީޗާސް ވަރުގަދަ ޕާސްޕޯޓެއް ނޯންނާނެޔޯ. މާތް ﷲ ދެނެވޮޑިގެން ވާނީ ތެދެއްތޯ ދޮގެއްތޯ. އެކަމް ހަގީގަތެއް ކަމަށް އަޅުގަނޑު ގަބޫލު ކުރަނީ. ތެދެއް އެއީ. އެއްކަލަ އަހަރަކު ދެކޮޅު ވިހާހެން ކޮންމެ މި ވެރިކަމެއްގެ އެ ކުލަ ވެސް ބަދަލުވޭތަ؟ އެވެސް ބަދަލުވޭ އެބަ. އެކަމަކު، އެ ޕާސްޕޯޓުގަ އޮތް ޚާއްޞަ ސިފަޔަކީ، ދުނިޔޭގެ ވަރަށް ގިނަ ގައުމުތަކަށް ވިސާ ނެތި އެ ޕާސްޕޯޓަށް ދަތުރުކުރެވޭ. މި ނިޢުމަތް، މި އުފާވެރިކަން އަޅުންމެންނަށް ލިބުނީ، އަޅުންމެން ދިވެއްސަކަށްވީތީ، ދިވެހި ޕާސްޕޯޓެއް އަޅުންމެންނަށް ލިބުނީތީ. އެމަ ދިވެހި ބަސް އަޅުންމެންނަށް ދީފި، ދައުލަތެއް، ގާނޫނު އަސާސީއެއް، ވަކި ޕާސްޕޯޓެއް، ވަކި ދިދައެއް، އެއަށްފަހުގަ ދެން އައި ކޯއްޗެއް؟ އެތައް ގައުމަކަށް ދަތުރުކުރުމުގެ ހުއްދަ. މި ހިސާބުގަ ނޯންނާނެ އަޅުންމެންނަށް ފަސޭހަކަމާއެކު ގޮސް ހަމަ ފްރީ އެންޓްރީގަ ނުވަދެވޭ އެއްވެސް ގައުމެއް. ލަންކާ ކިޔަސް، މެލޭޝިޔާ ކިޔަސް، އިންޑޮނޭޝިޔާ ކިޔަސް، ފިލިޕީންސް ކިޔަސް، ތައިލެންޑް ކިޔަސް، މިހެން ގޮސް ކިޔާނެ ކަމެއް ނެތް ހަމަ ގޮސް ވަންނަންވީ. އަހަރުމެން އެއްކަލަ އޭ ފާތުމާފުޅާ ތިގެޔަށް ވަދެލަމޭ ކިޔާފަ ވަންނަހެން. އަދި މިހާ ދިވެހިން ގާދިޔަކީ ނުވެސް ގޮވާނެ، ވަންނާނެ. ފާތުމާ ފާތުމާ ގޮވަމުން އޭނަ ވަރިހަމަ ގިފިލިތެރޭ އޮތަސް ގޮސް. އައު ފެންވަރަނީ ދޯ. މި އަހަރުމެންގެ ދިވެހިންގެ ދިރިއުޅުން ހުރި ގޮތް ރަށްފުށުގަ ކުރީގަ. އެމަ މި އުފާވެރި، މި ހިތްގައިމު، މި ކަންކަން އަޅުންމެންނަށް ލިބުނީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިވެހި މި ލަފުޒުގެ ސަބަބުން. ކަނޑުގެ ސަރަހައްދު، ކުޑަތަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދީފައި ސަރަހައްދު؟ ހާދަ ބޮޑޭ. އަޅުނަކަށް މިނެއް ނުނެގެ. އެކަމަކު، ބިން އަޅުންމެން އަންދާޒާ ކޮށްލަމާ އުޅޭ. 1190 ރަށް އޮތް އިރުގަ މި ހުރިހާ ރަށެއް އެއްތަނަކަށް ގެނެސް އެއްކޮށްލީމާ، އެ ވާ ވަރުގެ 99 ޕަސެންޓަކީ ކަނޑު. މާނަޔަކީ ދިވެހިރާއްޖޭގެ ޖިއޮގްރަފިކަލް އޭރިއާގެ އެންމެ ޕަސެންޓެކޭ ހިކިފަސްކޮށް މިއޮތީ. އެހެންވެއްޖެއްޔާ ވިސްނާ ކަނޑު ބޮޑުވާނެ ވަރު. އަޅުންމެން މިއުޅެނީ މާލެޔާ ހުޅުމާލެޔާ ފެނުނީ އަޅެ ހާދަ ބޮޑޭ. އިންޑިޔާ ގޮސް ފްލައިޓް ޖެއްސީމަ ވާސްމަނަ، އެ ކޮޅު ކޮޅާ ކޮޅު މިތަން އަދި މާ ބޮޑޭ. މާނަޔަކީ އަންދާޒާ ކޮށްލާށޭ. ޖިއޮގްރަފީ ގޮތުން ކަނޑެއް ލިބުނު އެ ކަނޑުގެ ހުރިހާ ފައިދާތަކެއް ވެސް އަޅުންމެންނަށް. ކަނޑުގެ ދިރުމާ، ކަނޑުގެ ރޯއްޖާ، ކަނޑުގެ މުރަކަތަކާ، ތާއުޅޭ މަސްމަހާ މެއްސާ، އެއިން އިޤްތިޞާދީ ގޮތުން ގައުމަށް ލިބެން ހުރި ފައިދާތަކާ، މި ހުރިހާ އެއްޗެއް އަޅުންމެންނަށް ދިނީ، ހަމަ އެންމެ ސަބަބަކަށްޓަކާ އަޅުންމެންނަކީ ދިވެހިންނޭ ބުނާތީ. އޭގެ ދަށުން އުފެދިގެން އާ ކަންތައްތަކެއްގެ ސަބަބުން. އެމަ ދިވެހިންނަށް ކެއުމުގެ ރިޒްގު ލިބިފަ މިވަނީ ހަގީގަތުގަ އަޅުންމެންނަކީ ދިވެހިންނަށް ވީތީ. އެމަ މި ބިމާ، މި ފަސްގަނޑާ، މި ވަށާގެން މިވާ މޫދާ ގޮނޑުދޮށްތަކާ، މި ހުރިހާ އެއްޗެއްގެ އަޅުގަނޑުމެންގެ މިލްކެކޭ ބުނުމުގެ ބާރު، އަޅުންމެންގެ ބަންޑާރަ ބިމޭ، ބަންޑާރަ ގޯއްޗޭ، ބަންޑާރަ ރުއްތަކޭ، ބަންޑާރަ ގަސްތަކޭ، އަޅުންމެންގެ އަމިއްލަ ތަންތަނޭ، ދިވެހިންގެ ތަންތަނޭ ބުނުމުގެ ބާރު އަޅުންމެންނަށް މި ލިބެނީ ދިވެހި މި ބަހުން އަޅުގަނޑުމެން ވާހަކަ ދައްކާތީ. މި ހަމަ ދޫކޮށްލާ ހަމަ މިތަން ތަމަޅައޭ ހަމަ ބުނާއިރަށް ކަށަވަރެއްނު. އަޅުން ނުދެންނެވިސް އެނގޭނެ އަންނަނީ ކޮންބައެއްކަން ދެއްތޯ؟ އަންނާނެ. މާދަމާ މިތާނގެ ސިންހަޅައިން ގިނަވެބަލަ. މާދަމާ ނޫންކަމެއް ނޭނގެ. އެ ގައުމު މިކޮޅަށް އަންނާނެ. އެ ތީ މަމެންގެ ތަނެއް.